Ene wa bulela ku yene mwa. Hello? Mwezi ka kai nani sikolo kwa kota kono mu bulela. I pitiye kale. Mwa kufena liye yana. Cwana ze. Mutu ki yana ku bulela kuli mu libelele hape, wena pe kwa sa mu libelela stage ya taye. Ona ni kwangana. Mina kiñi mina? Kono swelanga kuna mutu ya kona ku swala fa mutu ya sa zibi shwa. La tangishwa lona. Hao. Kuti ya ka to swala fa mutu. Esikile mu libelele. Kono umai kwa kana bo.